Halo sahabatku, terima kasih kamu telah mengunjungi channel saya. Bapak Ibu, teman-teman semua yang sangat saya sayangi dan saya hormati. Kali ini saya akan menyajikan cerita rakyat Nias atau Manö-manö Li Nono Niha dengan judul Bo'ole Faoma Ba'e. Semoga kamu bisa melihat apa inspirasimu dalam cerita rakyat ini, dan jangan sampai lupa untuk dibagikan, di-share kepada teman-teman semua supaya budaya kita Ono Niha, budaya Nias terus melambung tinggi dan dijunjung tinggi oleh orang lain. Langsung saja teman-teman, sebelumnya dulu jangan sampai lupa untuk menekan tombol like, tekan tombol komentar dan apa komentarmu silahkan kamu tuliskan. Dan yang terpenting adalah tetap tekan tombol subscribe. Dukung saya sebagai sahabat kamu, sebagai anak kamu, ataupun sebagai apa yang kamu inginkan. Walaupun kamu tidak suka ataupun suka cerita ini, tetap kamu mendukung saya karena kamu adalah bagian dari hidupku. Terima kasih, selamat menyaksikan. Salam Ono Niha, ya'ahowu. Ira ama, ira ina, talifusögu fefu, tabörötaigö khöda manö-manö. Ba mibolo-bologö dödömi dania na ba wa'ema-emagu manö-manö andre ambö tefaudu, ba wangoguna'ögu bahasa Nias ambö nasa baga, ba mibebore dalingami, ena'ö mi'ila hewisa geluahania dania manö-manö andre. Tema samuza ma'ökhö, mofanö-fanö khöda Bo'ole ba kha ba gatua. Mofanö-fanö ia ba lala ba ha ya'ia, lö hadia awönia. Ba tema i'ila sambua döla gae si no asoso bua. Bua gae da'a ebua sibai, ba no a'uzö-uzö, ba no taki-takile guli. Ami sibai da'a. Ami femanga sibai khöda bua gae da'a. Imane-mane tödönia Bo'ole. Hewisa lala ba wangaigu yaŵa bua gae da'a ba le? Na manöi göi ba lö u'ila manöi. Itörö tödönia nawönia Ba'e Bo'ole andre no mege. Ah, möido uŵa'ö khö Ba'e i, akha iteu bua da'a ba mabagi dua dania hewisa ano ihalö yaŵa nösi. Atulö. Ifuli ia furi, ba möi ifalukhaisi nawönia Ba'e. No modao-dao khöda Ba'e yaŵa ba hogu geu. Mo'ao khöda Bo'ole imane, "E Ba'e, ya'ugö da'ö ba?" Imane Ba'e, "Ya'ia, hana?" "Ah, aine wa'i so göda." Mane khönia Ba'e, "Ah, hadia göda khöu ba? Na tenga ölimo ndra'o simane me ha'uga bongi no." Mane, "Lö'ö ba le, so göda sindruhugu da'a." Möi tou khöda Ba'e, mane, "Hadia ba?" Mane, "So ni'ilagu gae si sa ba zinga lala ba da'ö mege. Ya'e wa'ebua-bua yaŵa ba no asoso. Na omasi'ö, ya'ugö zaneu khöda ba tabagi dua dania no aekhu tou, be'egu ösa." Mane Ba'e, mane, "Lau le, aine." Fanö ira mege no. Lö uzara-zara khöda wa'i larugi börö gae mege no. Imane khönia Bo'ole, "Hiza yaŵa, anöi khöda, hiza yaŵa ba zinga geu da'ö." Lau le Ba'e, anöi. Sandraukha Ba'e khöda yaŵa ba no irugi yaŵa hogu. Lö uzara-zara khöda wa'i ba igaga yaŵa hogu da'ö Ba'e. Mane khönia Bo'ole, "E Ba'e, fazibo ögu ba da'a ba le. Awa ha ya'ugö manö zi manga." Imane khöda Ba'e, "Tania ba le maefö tö. Awena ukhakhai da'a na'i." Ibalo-baloi khöda Bo'ole, awa ifazibo-zibo, igaga manö yaŵa Ba'e sa. Maoso khöda Bo'ole imane zui, "E Ba'e, fazibo ögu." Maoso khöda Ba'e ifazibo si tou guli. Fefu wa'i guli nigagania ba ifazibo si tou Bo'ole, ladibe nösi. Au irege ahori yaŵa bua gae da'ö. Manö, aia manö si tou zaekhu da'ö ba Bo'ole. Ami ae gulinia. Alai le. Lö uzara-zara khöda wa'i no ahori yaŵa bua sa ba ilau mofanö Ba'e. Ifatangi-tangi ia Bo'ole imane, "Harumani Ba'e da'a sa, ewaladöi ibe'ögu bua gae da'a." Ba ya'o sa mege zanöndra si oföna. Mamatai-matai khö dödö Bo'ole. Hewisa wolaunia göi. Lö i'ila ifa'ala Bo'ole, na so ba da'ö zingania mena'ö ba ifa'ala Bo'ole da'ö. Hewisa wolau göi, botonia no ide-ide nasa ba lö abölö wofanö, ya'e khöda fa'i siao'i ba manöinöi manö ba ogugeu. Mangera-ngera khöda Bo'ole imane, "Hewisa lala ba wangakali wa'eda asa? Ulau balögu khönia sa. No ibali'ö mai-mainia ndra'o. Te börö me niha side-ide ndra'odo andre, ba niha si la'abölö-bölö, ba ibali'ö sa'e sawuyunia." La, falukha ita dania ba luo mifönada. Ngaluo ba siwa bongi, lö isöndra femanga, ba lö isöndra femörö sa'e Bo'ole da. Imane-mane tödönia, "Hewisa lala ba wangakala wa'i Ba'e da?" Afökhö sibai dödönia ba wolau khö Ba'e khönia. Irege wa'i ba zi afuria, isöndra khönia lala saoha ba wangakala khönia Ba'e no mege. Tema samuza ma'ökhö, no modao-dao yaŵa khöda Ba'e ba dete boto. Dete boto andre ba no sa'e da'ö, no adudu, no ladi bakha, hulö no motögi bakha narö boto da'ö. Ida'i-da'i khöda wofanö Bo'ole, möi ia bakha ba narö boto da'ö. Maoso ia ba ilau mohede. Imane, "Hu Ba'e, heyo ndra'ugö." Maoso Ba'e khöda ba ifakhölö ia. Ifaigi aoguge ba ifaigi tou ba zinga kahenia ba ifaigi kabera kabölönia. Mane, "Hu, haniha zohede khögu?" Ifakhölö-khölö ia ba lö isöndra. "Haniha-niha da'a ba le? Ya'aga niha göi." Fuli mohede khöda Bo'ole mege no. Imane, "Hu Ba'e." Imane, "Heyo da'a ba le? Ah, te ahegu da'a izohede-hede'i." Börö wa'alangu dödönia sa'e asese manö mohede-hede khönia Bo'ole mege ba narö geu ba lö ilagi haniha. Imane, "Ahegu da'a izohede-hede'i." Maoso ia ba i'ewa gahenia. Ifuli mohede khöda Bo'ole mege no zui. Imane, "Hu Ba'e." Mane, "Hana da'a ba le? Te ahegu si sara da'a izohede-hede." Maoso ia ba i'ewa gahenia si sara. Ifuli mohede khöda Bo'ole zui. Imane, "Hu Ba'e. Eo'ö." Mane, "Te taiogu da'a izohede-hede." Maoso ia ba i'ewa daionia. Lö uzara-zara khöda wa'i, mohede-hede manö khöda Ba'e, ba i'ewa dangania si sara zui. Ba imane zui Bo'ole, "Hu Ba'e, yo ndra'ugö." Imane, "Te ono hörögu da'a izohede-hede." Maoso ia ikoekoe nono hörönia dodombua. Izakhöu. Irege mate ia ba dete boto da'ö. Aina sa'e, ida'i-da'i we'amöi baero khöda Bo'ole mege no. Imane, "Ha? Awai fayagu. He no ide-ide ndra'odo, ba he labölö-bölö ndra'o wofanö ba tolou kalaisi ndra'ugö." Ihalönia nagole Ba'e mege no wa'i, ba inganga önia döla Ba'e mege no, irege abuso ia. Hulö zi mane da'ö manö-manögu, ba manö-manö sadogo-dogo andre, heŵa'ae no adogo-dogo sibai khö ia, ba so beberapa zinangea tahalö bakha ba manö-manö andre. Hadia da'ö? Ada beberapa pesan yang bisa kita simpulkan atau bisa kita ambil dari cerita rakyat ini. Yang pertama adalah, jangan pernah meninggalkan orang yang telah berkontribusi dari hidupmu. Siapa saja orang yang pernah berkontribusi dalam hidup kita? Sangat banyak. Termasuk sahabat kita, teman-teman kita, guru di sekolah, kerabat kita, saudara kita, apalagi orang tua kita. Itu adalah orang yang sangat berkontribusi. Ketika kamu sudah berada di level yang tinggi, kamu sudah memiliki segalanya, kamu sudah kaya raya, sukseslah bilang, kamu jangan pernah meninggalkan orang tuamu ataupun saudaramu. Ingat, mereka berkontribusi dari nol hingga kamu bisa seperti itu. Memang kamu melakukan beberapa perjuangan, tapi ingat, perjuangan yang kamu lakukan itu tidak bisa berjalan sendiri tanpa ada bantuan orang lain. Kita adalah manusia sosial yang sangat membutuhkan orang lain dalam hidup ini. Yang kedua, kamu jangan pernah menyepelekan orang-orang kecil. Jangan ketika kamu melihat dia tidak bisa apa-apa, jangan ketika kamu melihat dia orangnya kecil dan bersifat ini, maksud saya, benalu buat kamu, ya, bilangnya. Selalu meminta bantuan kamu, maka kamu merendahkan dia. Dia seakan-akan tidak memiliki lagi harga diri. Dia tidak punya kecerdasan untuk membantumu mencapai level yang lebih tinggi lagi. Artinya, sudah tidak seimbang lagi lah. Karena levelmu udah tinggi, levelnya udah rendah, maka kamu mencari yang selevel dengan kamu, yang tinggi, yang rendah kamu tenggelamkan. Jangan seperti itu. Ingat, ombak kecil itu bisa menghanyutkan. Dan orang-orang kecil itu, suatu saat ketika mereka melakukan suatu perbuatan kecil, itu bisa membuat kamu terpeleset. Ketika kamu adalah seorang pimpinan, bawahan kamu sangat banyak dan kamu terus-menerus tidak memperhatikan mereka, menekan mereka terus-menerus. Ingat, suatu saat kamu tidak akan selamanya jadi seorang pimpinan. Karena orang-orang yang akan bersaing dengan kamu, mereka yang ada di bawah kamu, itu juga suatu saat bisa menjadi lebih besar dari kamu. Dan alangkah buruknya ketika kamu meminta bantuan mereka suatu saat. Dan kamu juga sudah merendahkan mereka, menginjak-injak mereka. Itu sangat memalukan dalam hidup. Maka jangan pernah lakukan itu. Dan saya pikir kita adalah manusia yang sudah menjadi manusia seutuhnya. Artinya kita adalah manusia yang memiliki pola berpikir yang lebih maju, yang membangun orang-orang yang ada di sekitar kita. Terima kasih telah menonton saya, dan mari kita bernyanyi. Lala wa'auri niha gulidanö, si lö tatu ba si tegalö-galö. So wa'omuso dödö, itaria abu dödö, ifasolisoli ia fa'afökhö. Nahia wetarono fabö'ö-bö'ö. So wa'afai huda dao mahalöŵö. Andrö na tasöndralöfö, no takhamö gohitö, öi tabali öfaya wasa dödö. Ara zaki tenga si ogötö, tenga sandro hufa'auri so manö. So ginötö ia na so hulö molö. Ogö'ö sibai na ilaulökhö. Famalua satulö, folau si sökhi ba nawö, da'ö ia halöŵö nifaho'ö. Oke, teman-teman, terima kasih telah menonton saya. Dan terima kasih kamu telah mendengarkan cerita rakyat Nias. Dan tetap bagikan video ini dan jadikan video ini sebagai inspirasi kamu untuk mewujudkan cita-cita kamu ke depan. Dan seperti yang saya katakan tadi, jangan pernah melupakan orang yang telah berkontribusi dalam kehidupan kamu. Salam Ono Niha, Ya'ahowu!